Fakaʻapaʻapa atu kāiga ʻe fakatahi pea mo mātou ʻi te lakaga ʻaeni, mālō ʻi takotou kātaki ki te ʻaluʻaga pea mo te kumi logo ʻa tātou ki te ʻu aga fakafenua peʻe ko te maʻuli fakafenua ʻa tātou. ʻE kua tou fakatahi leva ʻi te lakaga ʻaeni pea mo te faʻe ʻaeni ko Malia Petelo Manuhaʻapai mai te kolo ʻaeni ʻo Matāʻutu. Malia Petelo, ʻuluaki pē ʻau fakamālō atu, mālō ia tou maʻuli mo tau kātaki pea mo te maʻu mālōlō pē ia ʻi te ʻaho nei. ʻIo foki, mālō pē Soana siʻi maʻuli pea mo siʻi kātaki, ʻo feia pē ki hou kiʻi tehina mo ni ʻokolua tuagaʻane gāue. Malia, ʻi te ʻaluʻaga pea mo te afe mai ʻo te fagona nei, ko te fia maʻu pē mai ia koe pe kotea ia te faʻahiga mahino ʻa koe ʻo ʻuhiga pea mo te maʻuhiga ʻo te gāue ʻa te lagiaki fafine, he mahino kia au ia te potu ʻaeni ʻo koe neʻe ke lagiaki ʻi te maʻuli fakafenua ʻo te kolo ʻaeni ʻo Matāʻutu. ʻIo. Mālō ia Soana, ia muʻa nai ʻo taku tali atu ia tau fehuʻi, ʻuluaki pē muʻa, logo pē neʻe kua tō mai ia te ʻu faʻahi fakaʻapaʻapa ia ʻi te fale talalogo ʻa tātou, kaʻe maʻua pē ke momoli atu ʻi toku faʻahi haku fakaʻapaʻapa ki ʻa potu fuli ʻo te mamalu fakafenua, mamalu fakapuleʻaga, mamalu fakalotu, mai ʻUvea nei ki Futuna. Pea ʻo ʻuhiga leva Soana mo tau fakalavelave, ʻe moʻoni neʻe au lagiaki ʻi te tahi temi, mahalo pē ko te temi ʻaia ʻo Tuʻi Matāʻutu Viane. Pea neʻe ko te temi ʻaia Soana neʻe au toʻo ia te kavega, neʻe au toʻo ka ko toku taʻu 30 tupu. Soana, neʻe au toʻo ʻaki pē ia te koga ko te ʻuhi he neʻe fakamālohiʻi mai nātou ko te ʻu mātuʻa ke au faʻifaʻitaki ia te koga, he mole hina tahi ʻe tokoni gāue ki te faʻahi ʻaeni ʻo Tuʻi Matāʻutu, feia pē ki he taʻokete mo he ʻu tuagaʻane. Koia pē ʻae Soana neʻe au toʻo fakafimalie ai pē siʻi koga, he kau faʻifaʻitakiʻi, he kua lau mai pē te ʻu mātuʻa ʻi te temi ʻaia, pea au holo muli moʻoa, kaʻe au toʻo he neʻe toe lagiaki pē taku faʻe ʻi te kolo ʻo mātou. Koia ʻae neʻe au tali fakafimalie ai pē te koga ʻo falala ai pē ki te ʻu tokoni ʻo taku tamai mo te ʻu mātuʻa ʻo toku ʻohoana. Pea ʻi te temi ʻaia Malia neʻe ke hū ai leva ʻo gāue tokoni ʻi te maʻuli fakafenua ki te potu ʻaia ʻo Tuʻi Matāʻutu Viane Hoatau. ʻI te temi ʻaia neʻe feafeaʻi leva ia te faʻahiga kamata mo te fai ʻo tau gāue ʻaeni? ʻE na logo pē mole ko he koga faigafua ia he alu atu ʻa he tahi kei fānau ʻo lagiaki ki niʻihi ko he ʻu tamai pe ko he ʻu faʻe mātuʻa ʻo te kolo. Mālō ia Soana. Sio koe Soana, logo la toku taʻu siʻi, kaʻe neʻe au falala pē mo tui ki te kautahi neʻe au tapiki ai. Soana, neʻe ko te koga ko he fono ʻe alu ki ai ia Tuʻi Matāʻutu ʻo ʻuhiga mo te ʻu fono fakaʻaliki, pea na pau ʻi tana fono ʻi te afiafi ʻaho tapu ʻo tufaki mai ia ni ʻu logo neʻe natou felofelogoi ki ai mo te faʻahi fakaʻaliki. Soana, pea ko te faʻahi leva ʻae neʻe au fai, neʻe au alu leva ʻo fai siʻoku maʻua fakalogo ʻae ki te Tuʻi Matāʻutu, ʻo au alu pē Soana ʻo fai te kolekole. Soana, kau ʻui fakahagatonu kia koe neʻe kamata taku taka ʻi te muliʻi meʻa age ʻo Patitasaani, ʻo haʻu ai ʻo alu ki te potu ʻa Fala ʻo gata ia Malia Sosefo mai ʻe, ʻo hifo ai taku taka. Soana, ko he meʻa fakafiafia taku alu atu ki te ʻu loto fale ʻaia, ko te meʻa pē ʻe kole mai pea mo te fakamālō mai Soana ʻa te ʻu loto fale ʻaia, ko te hoki ia e te fafine ʻe alu ake ʻo ulufi nai ʻonatou ʻu loto fale. Koia ʻae neʻe au tofa ai Soana ia te fakaʻapaʻapa kau alu pē ʻo fai taku kolekole pea mo fakalogo ki te ʻofa ʻo te kāiga ki te koga ʻaeni neʻe kua tuku mai Tuʻi Matāʻutu kia au. Kaʻe au fiafia Soana ʻi te ʻu temi ʻaia, he neʻe toe fakalotomālohiʻi au e taku faʻe ʻae ko Malia Sosefo ke au haʻu faʻifaʻitaki te gāue, kau manatuʻi neʻe ko taku faʻe neʻe lagiaki ʻi ʻaho. Koia Soana, ʻe ʻi ai ʻihi loto fale ʻe au ulu ki ai, ʻe au ulu pē ʻo fai taku gāue. Ko siʻi koga pē ʻe natou taliʻaki mai ʻi te ʻu temi ʻaia Soana, te nofo vaelua. Pea au kole age ki te ʻu loto fale ʻaia, sio mai au haʻu pē au ʻo fai taku gāue ʻaē ki taku fakalogo ʻaē kia Tuʻi Matāʻutu mo Viane, mo fakalogo pē ki sokotou ʻofa. He ko te maʻua ʻo te lagiaki Soana ke ʻalu taka ʻi te ʻu loto fale. He logo te mamahi mo te kinakina, kae kua kita fai te koga he kua tuku mai e te falala te pule kolo kia kita ʻaeni ko te fānau. Io. ʻE ke fakamoʻoni mai Malia ʻe na logo pē ko te lagiaki, ko ia ʻe na fakasiosio ia te, hagē lā ko te lagiaki fafine, ia te ʻu gāue fakafafine ʻo te nofo ʻa te kolo, kae hagē foki te lagiaki ʻe kaugana tāfito kia natou ʻaeni ko te kāiga fakalogo ʻo te kolo. Io, Soana, ʻe moʻoni foki tau palalau, he koʻeni lā ia au Soana, te ʻu kiʻi koga gāue neʻe au kolekole ki naʻi ʻoku tehina ke matou tuʻulaki. Ko he tō te fuʻu lauʻakau pea mo te tutu ʻi te temi ʻaia neʻe au takitaki ai. Pea ʻosi ʻaia Soana, pea au toe kole ke matou fai tamatou kiʻi fai kie fakatahi. ʻO matou māʻopoʻopo pē ki he loto fale ʻa he kiʻi fafine ʻi taku kiʻi kalasi, ke matou olo ioio ki ai ʻo fai te lau kie ʻo fetuku fuli ifo pē ki tomā loto fale. ʻO fai fuli ai pē ia te ʻu koga fuli ai ki te taʻo kie, pea mo te lauʻakau, pea matou mahiki fuli Soana, ʻo ʻave ki te loto tai, pea matou toe olo te ʻaho ʻaē hake ai ʻo fakamaʻa mai, pea matou ōmai leva ʻo vaevae. Koia lā Soana, ʻe ko hina meʻa ʻe fakamamahi foki pea toe fakakinakina. Kae kita gāue pē kita mo te ʻAtua pea ʻe lava pē ia meʻa fuli. Koʻeni lā mo te tahi ʻu kiʻi koga neʻe tōtō ʻi tamatou ʻu kiʻi fahaʻi, hagē lā ko hina kiʻi koga ʻe hoko ʻi tamatou kolo. Kae hagē ʻe tōtō faigataʻa ia ʻi siʻi kiʻi kau fafine Soana, pea au ia ke tuku ia te koga ke au toʻo ia te koga ʻa matou fakafafine. Pea loto fiafia pē ki ai ia te kiʻi kau fafine Soana. He Soana au kapau lā ʻe au laulau atu siʻi ʻu kiʻi koga neʻe au tuʻulaki, koʻeni lā mo te tamaliki ʻeva, neʻe kole mai e Viane. He sio ki taku aga ki tamaliki ʻe au aga tahi mo te tamaliki ʻeva. ʻO mā kole ai leva mo toku ʻohoana ki tamaliki ʻeva, neʻe ko te temi ʻaia neʻe takitaki ai ia Male Tolikoli pea mo Suli. Pe mole feala ke faiga hanatou kiʻi fale kafe ke tuʻu ʻi tai. Soana neʻe loto lelei ʻosi ki ai e te ʻu fānau. Lua, pea hoko mai mo te koga ʻaeni ki te ʻaho ʻo te tamai mo te faʻē, neʻe fai e matou mo te ʻu kiʻi koga gaoʻi fakalotu, pea mo te ʻu kiʻi fakahaoga misa, ʻo fai lā ʻi Lulu. ʻO fakaafe ki ai ia te tamai mo te faʻē, ko he meʻa fakafiafia ʻi te ʻaho ʻaia Soana, te fiafia ʻa te tamai mo te faʻē, ʻi te temi ʻaia. Pea neʻe au fiafia Soana ʻi siʻi ʻu temi ʻaia, te taʻi matuʻa lā ia ʻAlamani neʻe kei maʻuli neʻe kaku ake ki te ʻaho ʻaia. Te ʻu mātuʻa neʻe ʻi te temi ʻaia, mo te ʻu faʻē neʻe kaku ake ʻi te temi ʻaia ki te ʻaho ʻaē neʻe fakaafe ai te ʻu fānau ki te ʻaho ʻo te tamai mo te faʻē. Pea tolu leva, pea fai mo te ʻu kiʻi fakahaoga pale fakakolo. Neʻe au tuʻulaki pē ʻo kolekole pē ki toku ʻu tehina, mo naʻi ʻoku tuagaʻane ʻo feiā ai pē ki te ʻu fānau. Neʻe fai lā te ʻu fakahaoga pale fakakolo ʻi Kafika. ʻO fai ai lā ia te kiʻi foʻi pale ʻa Matāʻutu, ʻo te tamai mo te faʻē pea mo te ʻu fānau tūpulaga Soana. Io. Koʻeni Malia kua mahino mai ia te ʻu gāue kehekehe mo te ʻu fakatahi neʻe feala ke fakahoko ʻi te temi neʻe ke lagiaki fafine ai ʻo tokoni ki te potu ʻaia ʻo Tuʻi Matāʻutu Viane Hoatau. ʻI te temi ʻaia Malia ʻo kaku mai lā pea mo te temi ʻaeni, ʻe feala pē ke ke ui mai neʻe ʻi ai he ʻu koga neʻe feala ke ke mahino ki ai, pe ke toe ʻiloʻi foki ʻi te temi ʻaia neʻe ke lagiaki ai, ʻo ʻuhiga pē pea mo te maʻuhiga ʻo te maʻuli fakafenua ʻo tatou? Io Soana, ʻe au, ko taku pē tali atu, neʻe au mahino lelei pē au ko tona ʻaluʻaga ʻaē Soana, he neʻe au femuliʻaki tautonu pē ʻi taku ʻu mātuʻa ʻi te maʻuli fatogia ʻaē ʻi tomatou kolo, koia pē ʻaē neʻe mole hagē ai ʻe faigataʻa kia au ia te maʻuli fakafenua ʻo tatou. ʻI te temi ʻaia Malia, hagē lā ʻi te nofo ʻaia ʻaenī ʻo te kolo ʻo koutou ko Mataʻutu, neʻe feafeaʻi ia te ʻaluʻaga pea mo nātou lā ʻaenī kua nofo ʻi te vaega ʻo te kau vaivai? Neʻe ke fakamaʻua ia nātou ke nātou kau ki te ʻu gāue fakafenua ʻa koutou ʻo te nofo fakakolo, pe neʻe kua tuku fakaʻāteaina pē leva nātou, kaʻe toʻo pē koutou ʻaenī hahaʻi mālolohi? ʻIo, Soana, ko te koga ʻaia, neʻe kua fakaʻāteainaʻi pē ia te faʻahi ʻo te ʻu mātuʻa, te tamai mo te faʻē kua maʻuli pē ʻi ʻonātou loto fale. ʻI tona ʻuhiga ʻaē Soana, he neʻe kua falala atu pē, he neʻe ʻi ai tanātou ʻu fānau kua feʻauga pē tanātou ʻōmai ʻo fai ia tanātou maʻuli fatogia ʻi te kolo. Koia pē ʻaē neʻe kua tuku ai pē ia te ʻu tamai ʻaia ke tātākoto pē lā ʻi fale ʻo faikole ai ʻo hūfakiʻi mai foki te temi ʻaia. Malia, ko ʻenī kua fakaʻosiʻosi pē leva ia te kiʻi temi palalau ʻo tāua, ʻe feala pē ke ke tuku mai, neʻe ke fiafia, pe neʻe ke loto mālohi logo lā ia faigataʻa neʻe feala ke ke felāve mo ia ʻi te temi ʻaia neʻe ke lagiaki fafine ai ʻi te kolo ʻaenī ʻo Mataʻutu, kaʻe feala pē ke ke ui mai ia te ʻu pāki lelei ʻe feala ke ke tāʻofi mai, mai te temi ʻaia? ʻIo, Soana, ko he koga foki ʻe fakafiafia ki toku faʻahi, he neʻe mole au ʻamanaki au Soana ʻi toku maʻuli kātoa ʻaia ʻe feala anai kau taki tautonu ia hina kalasi ʻe kaugamālie. He ke mahino pē Soana ki te foʻi kolo ʻaenī ʻo Mataʻutu, mai te muliʻi meʻa age ki te potu ʻAfala, pea kaku foki taku taka ki te potu ʻaē ʻi te matatai. Ko te koga maʻuhiga ʻaē ʻau tāʻofi Soana, ko te maʻuli fiafia ʻo te hahaʻi ʻi te temi ʻaia. Te fakatahi mo tanātou maʻuli feʻofaʻofani. Mole au lau au siʻi temi ʻaenī, ʻe toe feiā pē mo te temi ʻaenī, kaʻe ko siʻi temi ʻaē ʻoʻoku, ʻe lelei lā siʻi temi foki ʻaenī Soana, kua maʻu foki siʻi kiʻi meʻa papālagi ko te telefoni. ʻO pāui mai tou lagiaki ʻo fakahā mai te koga. Kaʻe ko siʻi temi foki ʻaē Soana, neʻe kita ʻalu ʻaki pē ʻo fai te logologo ʻo te ʻu koga. ʻO taka ʻi siʻi uhu pea kita haʻu ʻi te hoʻatā, pea kita toe ʻalu ʻi te hoʻatā, pea kita liliu mai siʻi afiafi. Kaʻe manūʻia pē ko siʻi kiʻi moʻi sāli ʻo te ʻu mātuʻa toku ʻohoana, Soana. ʻIo. Malia, ko teā hinaʻou kiʻi kupu fakaʻosi pē ʻe ke fia tuku age leva ʻi te lakaga ʻaenī kiā nātou ʻaenī ko ʻou tehina, pe ko hau faʻē, kua nātou hoko atu ia te koga ʻaenī neʻe ke nofo ai, tāfito pē ia te vaega ʻaenī ʻo te lagiaki, ʻo tokoni ai pē ki te pule kolo, ki te hoko atu ʻo te tauhi ʻo te ʻu gāue fakafenua ʻa tātou? ʻIo, Soana, ko taku pē fakaʻamu, au fakaʻamu pē au ki te kolo ʻaenī ʻo mātou. Ko taku pē fakaʻamu ki te ʻu taʻokete mo te ʻu tuagaʻane ʻe tokoni gāue kiā Tuʻi Mataʻutu Paʻagalua, ke nātou kātaki pē ʻo tali mamahi. He au ʻiloʻi au Soana, ko te meʻa ko te lagiaki, ʻe na maʻu ʻosi ia te koga ʻaenī ko te tali muna mo te tali mamahi ʻi te kāiga fakalogo, ke kotou kātaki pē ʻo tali mamahi ki te ʻu koga ʻe tufatufaki atu e Tuʻi Mataʻutu. He ʻe ʻiloʻi age pē siʻi tātou ia ʻi te maʻuli fatogia mo te maʻuli fakafenua. He kapau kita moemoe feiā pē kita pea mole ʻiloʻi kita ia ʻi te fakatahi. Ko siʻi gataʻaga ʻaia Soana hina ʻaku pē kiʻi tokoni vale mo fakafānau ʻe fai atu ki te ʻu tehina mo te ʻu tuagaʻane nātou tuʻulaki ʻi te temi ʻaenī, ia te gāue ʻo tokoni ki te faʻahi ʻo Tuʻi Mataʻutu Paʻagalua. Kua fakamālō lahi atu Malia Petelo. Pea kāiga kātoa ʻe fakatahi pea mo mātou ʻi te lakaga ʻaenī, ko te kātoa mālie atu lā ʻaenā ʻo te kumi logo neʻe fakahoko mai ki te faʻē ʻaenī ko Malia Petelo, fakatahi pea mo naʻi ʻu tokoni ko ʻenā tuku atu ʻo ʻuhiga mo te maʻuhiga ʻo te gāue ʻaenī ʻa te lagiaki ʻi te maʻuli fakafenua ʻa tātou, pea ke manūʻia pē siʻona hoko atu, kua mātou ʻofa atu.